Ghaq yurma arlawq ngar jir ni de. Ngaq ha nar-aq, Jarlif nae laer meuq ngar nuinoeq noeq-aer maqpar ngaeq nya ngar nae lawr. Jarlif nae ngaeq ma. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer boftaq tiqjawr-anr taef-aer guiqlanq nae ghaq yurgeuf ma arlawq de. Miqyaer nae aqdui-anr aqjox bae naeq-awr, dawqtsov aqjeq-anr tae nar, kadavi tiq ya laf, ngaq ngaq-anr teu narhaq nar zanq-anr nya-a. Heugar aqjeq-aq, ngar ngaq-anr hawr jawr nar tala nar taq jav. Heugar hawr nae laer haw laer maqngeur nar, shaqmir-a, maqdzaw zaq mir nar lawr-eq, maqdzaw zaq mir shaqmir-a de. Teumirnae aqkaq nga geu aqkaq dawq marjawv ni ngaeq nya nar-awq, oejir ni tiqsheuq taef-a lawr. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 7 lafkhoer heulof boftaq-a lawr. Aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aqdui-euq saflar-aq, bif-euq yawsanr Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aryaq khoer maqkeuvle minav-aer, aryaq khoer maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer, โฆษณา mya-eu dawq smq tiv jav nya-eu dawq, dawq-eu smq tiv jav nya. Aqjox jav nga nar, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr, aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr nar, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-euq yawsanr pyeuf-eu arlawq Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Aryaq khoer maqkeuvle minav-aer, aryaq khoer maqkeuvle minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer, Jarlif-eu dawq-anr nar teumirnae ardanqbae dawq-anr ja ma. Aqdui-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr laer-eu heu, yawqmawq yawr ja-awq par ngeur mae, zirjir hmq ja, zirjir hmq ja mae. Ngar Jarlif-eu dawq yawqmawq yur laf dmqpanq garkawv hmq-a lawr. Teumirnae aqduimaf daefzir hmq-anr, aqduimaf-euq ghawrmawr mirtsaq-anr ghof-ir-awr, aqdui-euq saflar-aq, daef-eu saflar bif-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer jawrgar ghofler taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq navnav aqduimaf khawf-aer ma. Aqduimaf-euq yawdaef daef-eu siqsaqjir ghawrmawr daef pi-awr nae, saflar heu-aq anr-eu lof-aer maqdur ni daefnya-awr, saflar heu anr-eu lof-aer maqdur ni, tsawrjeuq maqdzaeq taef-a lawr. Aqdui-aq zaq huiqlar jir mirnae lawr, Miqyaer dawq-anr zeu bawr-aer nar aqkar-euq lawr de. Tiqpov aqnav nar ngaq-eu daefzir heu-aq laer, ngaq-eu daefzir heu-aq ngaq-eu ma laer sharnoeq sharnoeq-aer arsmq mawf lof zmq bawr dur nya. Povshaw taef-a lawr dawq-eu lawr. De, yawqha-eu daefzir-eu sarsor lef ngaejawr aqduimaf sharnoeq-eu sher maernmr-eu, aqduimaf myavpyawq-anr tsov-eu myavpyawq heu saqjir-eu aqduimaf-eu ma laf laer, aqduimaf-eu ma laf laer, iqnan-eu nawq-eu pyeuf-eu jeq mar-iq maqbi mawf-ir ni nar jawr-a ser. Nawq-eu pyeuf-eu jeq mar-iq arma. Saflar jir ni-euq saflar bifnaeq laf-euq ghaq nuikhanr aqjox shir nga laer nuima-aer hmq aqduimaf maqshar noeq ni, maqshar noeq ni, khardaef mawf lof-aer daef mir-a, khaqjawr mawf lof jawr mir-a, khaqmr mawf lof mr mir-a, arciv maqnoeq keuvni lawr de. Aerkhawf ni tiqnan tiqyaq keuvle ngae, boftaq-euq gar, Jarlif heu tiqdeuv tiqdeuv geuf geuf-aer boftaq-euq gar haw ngae, heulof mawrlar-a. Miqyaer aqyawf aer-eu, aqduimaf-anr khawf saqbyav tsov nae taef laer, saqbyav tsov nae taef laer, aqduimaf-euq mawrdo lafkhoer aqyawf saflar baw-anr taq-iq laer, aqduimaf, aqduimaf-euq mawrdo-anr aqyawf saflar maqbaw-anr khoer-aq, luv-awq maqluv nya, lav-awq maqlav nya, maqluv maqlav nya laer mawf, aqyawf saflar baw-anr nae-anr luv lav nya lar-aq. Nar khoermirnae, maernmr cawq deuq-eu laer ma, aqdui-euq ghawrmawr-aq, mirtsaq-anr nae tiqpov, mirtsaq-anr ya ghof khof-ir-eu, ya ghof khof-ir mae laer mawf, ya ghof khof-ir mae. Arnan khoernan-anr noeqkeuv-awr mawf-awr nae, iqnan yawqha myavpyawq taef muiq nya ngae, iqnan ghaq-anr nae maqnoeqkeuv-a tiq ghaq-iq ngar siqnya ma. Nawr taef muiq-eu ngar-awq maqnoeqkeuv. Teumirnae aqduimaf Kali zaq geuf taq-euq-aq, aqjeq-a shaqnar nar nar shaqdaef daef daef laer jawr-a, aer-a laf, shaqnoeq shaqnar mr-anr laer-a laf, khoerlof daef kar beu laer aermawf nya. Jarlif-eu deuq taf, taf-awr nae, ngaq-anr mawrdo-aq ngaq-anr jir ma, ngaq-euq saflar heu-aq ngaq-eu pir ngaq-anr taf ma. Aqjeq gui jeq mr-awq ngaq-eu lof jav ma. Ngar iqbax taq nae aer-eu, aqpiq aer ma, aqpiq aqyawf-anr aer ma. Dzeurlar arsaq saflar-eu nyiq pov aqyawf aqjeq laer maqsiq. Awq, ngar hawtaq jawr-eu bof-a. Saflar lawr, lawrcaf larkur ma khawf ma, Yeqsur shiq, Yeqsur-euq kaqmur bidzaq lar maqdzaq-a yawf. Aqpiq dae nyiq pov arsaq saflar-eu lawr. Nar saflar lawr aqjox aer nga laer nar, nawmaf yawqha mawrdo yawqha yawlaeq jeq yawca jeq mr-awr nae maqshawr nya laer noeq-eu nar, aqnymr pov-aq maqdzaq-awq nya mae laer aer laf saflar lawr. Nar teumirnae ngar hawtsov-aq nae gui-a maqdzaq-a. Aqjeq mirnae aer nar, aqnyir saflar tiqghaq pyeuf-eu mirnae, aqgeu ghaq nuima lafkhoer aqjox ur-eu ma. Aqpiq arsaq saq-eu nyiq pov maqdzaq ya lawr. Teumirnae aqcuiv tov tiqjeq laer aernoeq nya, aqjeq laer ngar aqpiq heu-aq laer lawr. Aqyawf mawrdo lafkhoer tiqjeq-aq navnav paw lavsav-eu, Miqyaer nae maqtaf ler paw lavsav jawr-euq maqsiq lawr. Khoer-aq ngar maqsiq nya paw lawr. Aerkhawf saflar lawr nyiq pov aer mae, aqyawf maqdzaq lawr. Deuq heu-aq, tov yaq, arlawq heu-aq tov yaq aerkeuv ma. Deuq, yawqjeq navluf Miqyaer-euq navjavluf, arlawq yawqjeq navluf Miqyaer-euq navjavluf, Jarlif heudeuq-anr aertaq-euq-aq, aqduimaf-euq mirtsaq, aqduimaf-euq ghawrmawr ghaq, aqduimaf-euq ghawrmawr ghaq, mirtsaq-anr of-ir-awr laer, aqduimaf-euq saflar-eu jir ni mirtsaq-anr gar-anr maqpar jawr-eu nga. Jarlif heudeuq aertaq-euq, bif-euq yawsanr ghaq jawrgar ya of ler-a laer. Khoer-aq sawr nga laer nar, heugar boftaq nga. Aqdui-euq saflar-aq, aqdui saflar-aq, daef-euq saflar bif-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu Miqyaer jawrgar of ler taef-a. Miqyaer jawrgar of ler taef. Jarlif ya dawr deuq siqnya-a, panmaeq-eu sanqbof-anr boftaq-euq. Shir-euq tsawrhaq yawqghaq navluf-eu saflar-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq. Aqkar dawq nar baqlaqdirsuv laer kur-a lawr. Baqlaqdirsuv mirkhanq yajawr-aq, khoer-aq mqtav mirkhanq maqngeur-a de. Taq or laer, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur Kali yarkhaq dar le ngae nan, aqduimaf saflar-eu gar uiqler nae dawq-eu aryaq taef laer bisiq mawf, laer bisiq mawf. Aqgeu mirnae, daef-eu saflar heu-aq, Miqyaer-euq maeqshi ya-eu, Miqyaer-euq maeqshi ya-eu. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq saflar bif-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqduimaf mir-eu mawrdo-aq mirtsaq pyeuf-eu mirnae, mirtsaq-anr ya-eu mirnae, arnav guiq arnav gor arnav mawr-awq mirnae, arnav cav-awq mirnae, nawq-eu myavpyawq tiqnan bif-awr, nawq-eu myavpyawq tiqnan mirtsaq bif-awr, aqyuif shaer tiqnan yabi shaer taef laer noeq nar-aq, nar teumirnae aqduimaf saflar-aq Miqyaer jawrgar of ler mae, yawduq pov mae laer siqnya. Aerkhawf yarkhaq dar ngae nan-aq, aqgeu gar ya ir-eu-aq, aqduimaf tsawrhaq tiqghaq nae-a, ngar ghawqmya nya, nawr ghawqmya nya, Yeqsur Kali navjavluf, Miqyaer navjavluf. Nar teumirnae aertaq-euq dawq aqgeu jeq laer aertaq nga laer nar, aryamq khoeryamq maqkeuv le minav-aer laer nga. Aryamq khoeryamq maqkeuv le minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqjeq mirnae noeqkeuv-a. Miqyaer-euq guiqlanq laer-eu aqjeq mirnae noeqkeuv nga laer ngaejawr, aqduimaf-anr mawrdo khoerlof-aer, mawrdo lurlar laer nga lawr. Aqdui kaqdawq nar mawrdo mawrkawr taevnaeq laf, mawrkawr taevnaeq laf-awr, aqyawf-euq safbanr-anr naeqlaf-awr, mirtsaq khoertav paeqlar mawqdanr, mirtsaq khoertav ghawqmya jeq yawmuir shar nga. Aqnyaf bi bo ghaq maqngeur-a, aqnyaf bi bo ghaq, lo bi mawf ghaq maqngeur-a. Heu Miqyaer-euq guiqlanq, Heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq. Mirtsaq khoertav daef ngae heu nav nar shaqshaq-aer nar nar-aer zanqzanq-anr mq parbi daef-a siq Miqyaer-aq. Aqduimaf-anr dzaqlof dawrlof ni aqyawf aqduimaf-anr guiqlanq bibir-aer parbi daef. Teumirnae aryamq khoer maqkeuv le minav laer-eu, nawq-eu zir aqpiq-aer maqkeuv le minav laer, nawq-eu zir maqjir minav, nawq-eu zir maqjir minav-aer, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer-eu khoer-aq, aqgeu jeq laer aer keuv nga laer ngaejawr-aq, saflar bif-euq yawsanr ghaq jawrgar ya of ler mae laer, ya of ler ngae ghae-awr nae, aqkar Yeqsur Kali aqyawf yarkhaq dar le ngae nan jir ni, aqyawf-euq sanqbof-eu laftuv-anr heulof-aer mqpan le ngae jir ni, nawq-eu tsawrmyanr khoergar anr ni, nawq-eu tsawrmyanr khoergar anr ni, khoergar anr-eu aer-eu khoer-aq, nawq-eu tsawrmyanr mq khoertav ya le ngar laer anr ni laer mawf-eu. Yawkhav nav tsawrmyanr mae heugar, muiq maqmuiq khawf anr mae. Aerkhawf nae aqgeu paw bi-ir laer anr-eu maqsiq de. Aqgeu paw bi-ir laer anr-eu maqsiq, anr-aq anr mae yawqghaq navluf-aq. Nar khoermirnae, iqnan dawqsaq pawlor saq ma arlawr. Heu-aq, aqduimaf-euq Kalizaq laer maqngeur nar, garkawv heugar deuq ghovshaw nya laer nmr maqjawr arlawr. Kalizaq ghawq maqghovshaw nya siq lawq. Teumirnae aryamq khoer maqkeuv le minav-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer, nawr mrnya mir-a laer mr-eu khoer-aq Miqyaer-anr maqtsaq nar, sharnoeq-awq. Nawr janrnya ma laer janr-eu khoer-aq, Miqyaer nuima maqtsaq nar sharnoeq-aq, tiqnan-aq maqcaev dzeur nya, maqcaev dzeur nya, maqcaev dzeur nya. Mirtsaq-euq khoertav deuq maqcaev dzeur nya, garkawv khoertav-aq gar caev dzeur laer noeq-a, noeq-a, maqngeur lor. Mirtsaq-euq khoertav deuq nawq-eu saqbyaev nawq-eu saqjir nawq-eu saqyoeq taq mirtsaq-anr maqbi khof-ir nya, aqkar caev dzeur laer noeq, maqcaev dzeur nya, maqcaev dzeur nya. Nar teumirnae aryaq khoer maqkeuv le minav-aer Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awq laer noeqkeuv sher-a. Yaeqnyir deuq-anr lawr, heulof tanqshar ma-anr lawr, Miqyaer-euq dawq dzaerluf-eu lof ghoe-awr nae, teumirnae nymrcif nar Miqyaer-euq dawq-eu gar ghoe-awr nae heunav ni aqduimaf-anr ghaq heulof bif ma. Aryaq khoer maqkeuv le minav-aer noeqpov noeqpar Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv de laer aernaeq ma-awr guiqlanq ma de.